Tâm tang ma năk sa, tâm Drô Ang, jêh ri lor lơn lah ueh Brah Ndu, jêh lah ueh ma lĕ rngôch phung kôranh nơm ti, jêh lĕ rngôch phung chroh he, ngai dăch, jêh de ndrel, de hăn ndrel, tâm pă ndrel tâm nau rngot, tâm nar a. Jêh ri lor lơn ta nĕ, hên lah ueh hao ngên ma kôranh nơm ti, nô Brin. Jêh ri nô Siu. Kơt păng bar he, kơt păng tâm nau ji, Drô, tât mông păng roh. Kơt păng mâu chalơi. Joi ntŭk ntô, păng joi ntŭk nar a. Nha păng. Yor lah. Hay là jêr ngot, hay jêr ngot lah. Ntŭk bui njŭk. Ri kơt păng dŭt đin lo, nau sâm kơl. Ri tâm ban ŏng, tâm nar a. Lah ueh ma lĕ rngôch phung chroh he, tui ueh ndrel. Tâm iăt jêh. Jêh rƀŭn jêh, jao jêh, păng nơm đah Brah Ndu. Jêh lôch bơh kơi, tâm ban ŏng, tâm nglĕ dŭt, em ra jur păng tâm môch, tăp păng. Ri dăn lĕ rngôch ƀon lan he, phung chroh he. Ƀă ngai, ƀă dăch, khân ê nsrôih đŏng, yor ri na. Kêng măng jêh tâm ban ma. He nkăp lah sa măng hŏ. Tâm ngih brah, tâm ngih brah ntŭk hên ri. Ƀă gĭt jêh, ƀă mông gĭt ri. Tâm ôp, yor. Tâm ôp ri, jêh ma hăn gro ta nĕ sông sa ndơ. Lưng sĭt ôh. Jêh ri năm tanh tâm rnăk sa gia đình. Jêh ri kăl lua ngah nŏng ta bom, kơ lah phung Jrai he ta nă, kơ phung Đê, phung Vut. Kăl lua ngơi nau Yuăn. Yor. Gia đình chúng tôi vô cùng cảm ơn các vị mục sư truyền đạo và các con Chúa ở nơi xa gần, dành thì giờ quý báu đã đến chia buồn cùng gia đình chúng tôi. Cảm ơn mục sư Martin và ông Siu đã giúp đỡ chúng tôi rất nhiều trong thời gian qua. Cảm ơn ban tiếp tân, ban ẩm thực, cảm ơn ca đoàn sáng hôm nay, trưa hôm nay. Sau giờ tất lễ an táng, là sẽ tất này, rồi tất rồi, gia đình chúng tôi mời cùng dùng cơm chiều tại nhà thờ Bunong Bible Alliance Church. Tôi xin nói.